Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу, иабзоу». Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, жәабранмза 12 инаркны ашколқәа рҿы адиспансеризациа мҩаԥысуеит. Уи азы Аԥсныҟа иааит Урыстәылатәи аҳақьымцәа, дара рхыԥхьаӡараҿы еиуеиԥшым аспециалистцәа. Иааизакны адиспансеризациа аҵарашықәс нҵәаанӡа имҩаԥгалахоит. Ишԥамҩаԥысуеи агәаҭарақәа? Иазгәаҭоума агәабзиарахьчара аминистрра аганахьала анаҩс иахәҭоу ахәышәтәрақәа рымҩаԥгара? Насгьы адиспансеризациа амҩаԥгараҿы иҟоума апроблемақәа? Абас еиԥш еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу, иабзоу» аҿы. Аханатә ишаԥу еиԥш, ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа анапхгаҩы Ирма Џьумка-иԥҳа Воуба. Очамчыратәи ашкол-интернат аиҵбыратәи аклассқәа рҟны аҵара аҟәша аиҳабы Мадина Ҭаниаԥҳа. Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор лхаҭыԥуаҩ Мактина Габниаԥҳа, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат амедеиҳәшьа Алиса Адлеиԥҳа, зегьы ҳдырраҭарахь бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, ҳтәылаҿы ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит адиспансеризациа. Ари даараӡа иус бзиоуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, хымԥада. Уажәраанӡагьы иҟақәан, нас, ус еиԥш аусмҩаԥгатәқәа, аха абас еиԥш мҽхакы ҭбаала раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Сыздырам, сиашамзаргьы, анаҩс сшәыриашап. Ирма Џьумка-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп, нас, иааидкыланы ишԥамҩаԥысуеи иара адиспансеризациа ашколқәа рҿы, ишԥеиҿкаау, нас, уигьы хадоуп, хымԥада, насгьы амҩаԥгара шԥалыршахеи абри аҩыза аус? Агәабзиарахьчара аминистрра Аԥсынтәыла иаҵанакуа, иара убас Урыстәыла иаҵанакуа агәабзиарахьчара аминистрра еибырҳәаз, иаҵарҩыз договор убри иазкны иара уажә акәӡам ианаҵаҳаҩыз, иаҵаҳаҩижьҭеи акыр ҵуеит, уаанӡа, нас ашықәсқәа, раԥхьа нас имҩаԥаҳгахьеит убри аҩыза диспансеризациа, уи адуцәа ртәы. Ахәыҷқәа ртәы мҩаԥаҳамгаӡацызт, уи раԥхьатәи имҩаԥаҳго абыржәы ахәыҷқәа ртәоуп, уи даара ус бзиоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избан акәзар, абас ирҭбааны ахәыҷқәа ҳара ргәаҭара, ҳәарада, иҳамоуп аполиклиника, нас ахәыҷқәа ртәы амбулатортә хәышәтәырҭа, уа иахысуеит ахәыҷқәа ашкол ахь ицо, диспансеризациа иахысуеит. Иара убас ахәыҷбаҳчахь ицогьы диспансеризациа ихысуеит. Аха абас ирҭбааны аҳақьымцәа, усгьы аспециалистцәа ҳәа ҳара иҳамазаргьы аӡәык-ҩыџьак, убырҭгьы ус, нас иара убра аполиклиникаҿы аус руӡом, даҽа коммерчески организациа ҳәа убрахь аус руеит азыҳәаны, нас ари аҳәынҭқарра иаҵанакуа усуп, убри аҟынтә иҳаӡбеит иааҳгарц аҳақьымцәа убри аус мҩаԥаҳгарц азыҳәаны. Иааит иаҳарак аҳақьымцәа роуп ус, нас аҳақьымцәа ус аныруа ацхыраарагьы рҭахуп, амедикатә еиҳәшьцәа роума, иара убас егьырҭ аусуцәагьы, рымацара дара урзеиҿкаарымызт, убри аҟынтә ҳара нас ҳмедика еиҳәшьцәа иадгаланы убыс ацхыраарақәа ҟарҵоит, ибзианы имҩаԥыргоит аус. Ус ишаҳдыруа еиԥш, ишахьынӡажәдыруа, нас, иахьа зегьы-зегьы иааит абригадақәа ԥшьба. Ҩ-бригадак Очамчыра араион иаҵанакуеит, уахь агәаҭарақәа ҟарҵоит, егьырҭ ҩ-бригадак Аҟәа ақалақьи Гәдоуҭа араион. Уажәы ҳалгахьеит, Гәдоуҭа араиони Очамчыра ақалақьи араиони ҳалгахьеит. Ииасит Галҟа, ақалақь ахь, иара убас уажәы Аҟәа араионқәа ирҿуп, нас уантәи Аҟәа иаауеит. Ианааз дара февраль мзазоуп, хымз-ԥшьымз аамҭа рымоуп, абри маи амзазын инҵәоит адиспансеризациа. Иаанханы иҟоуп ақалақьқәа ҩба, уи Тҟәарчал, Гагра, Гагра араион. Уигьы ирласны имҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҳара Аԥсынтәыла иҳамоуп ашкол иаҵанакуа ҩажәи жәба нызқьҩык, ахәыҷбаҳча иаҵанакуа 4500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳамоуп. Урҭ зегьы-зегьы ҳазгәамҭазаргьы, еиҳарак игәаҳҭақәаз рацәоуп, нас еиҭа макьана аамҭа ҳамоуп. Иахьазы иааидкыланы заҟаҩык хыԥхьаӡарала иаҳгозар ахәыҷқәа хысхьоу адиспансеризациа? Ашкол хәыҷқәа, иара убас ахәыҷбаҳча хәыҷқәа еилаҵаны, 10500-ҩык рҟынӡа абас игәаҳҭахьеит. Иҵегь иацаҳҵоит, жәаҳәарада, уажәы нас араионқәа рхаҭарнакцәоуп, урҭ иазгәарҭарц сҭахуп. Шәыззааҭгыларц исҭаху, нас, ара Ирма Џьумка-иԥҳагьы иазгәалҭеит, уи дара аҳақьымцәа рхала зегьы рзыҟаҵаӡом, аиҿкаараҿы шәрывагылоуп шәара хымԥада. Ишԥамҩаԥыси, иҟазма, иаҳҳәап, ишәԥылоз проблемақәак, насгьы убырҭ рыӡбара шԥалыршаз? Нас, ишдыру еиԥш, февраль мзазы, февраль 12 рзы ихацыркын адиспансеризациа. Иӡбан ҳара ҳашкол-интернат аҿы аиҿкаара, избанзар аҭыԥ маншәалан. Нас ашкол ахада илҳәеит, ԥынгыларада, жәаҳәарада еиҿаҳкааит, иааиуан амедеҳәшьцәа аҭыԥантәи абольницаҿы аус зуаз, урҭ иргон ршьа анализ азыҳәаны. Егьыс ҳара ҳмедеҳәшьцәеи аусуцәеи, нас ахәыҷқәа капантәума, ишәатәума, изатәума, урҭ ихарҭәаатәума дара абӷьыцқәа, уа ҳара, нас, ҳара ҳусуцәа рыцхраауан. Егьыс, нас аусура аиҿкаараҿы ахәыҷқәа ахьмаҷу ашколқәа рҿы иааргон ҳара ҳашкол ахь, нас еиқәыршәаны дара мышкы иахрыжьуан 110-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Убарҭ рхыԥхьаӡара еихшьаланы, нас аԥхьа ақалақь аҿы иҟаз ашколқәа ахрыжьит адиспансеризациа, нас иааигәаны иҟаз ақыҭақәа, зхыԥхьаӡара маҷыз ашколқәа, хәыҷқәа уахьынтәи иааргон. Иахыжьуп ахәыҷбаҳча. Насгьы абри ахәыҷбаҳча егьиаҵанамкуагьы, 3 шықәсанӡа изхыҵуа ахәыҷқәагьы, урҭ рҩызцәа ахәыҷқәагьы ирыман аҭагылазаашьа адиспансеризациа ахысра. Анаҩс ашколқәа абри Кәтол, Ӡҩыбжьа, Ԥақәашь, Мықә, убрахь урҭ ара аҳақьымцәа уахь ицеит, избан акәзар ашкол дуқәа, зхыԥхьаӡара ахьырацәоу нас аҵаҩцәа, уахь ицаны уа иахрыжьит, нас ақыҭа ауааԥсыра иҵегь изҭахыз нас рхәыҷқәа наргон. Иахьатәи ҳара Очамчыра араион аҿы иахыжьуп 2270-ҩык ахәыҷқәа. Зегьы ирыман аҭагылазаашьа, ишышәҳәаз еиԥш. Гәылрыԥшь араионгьы даараӡа идууп, ҳәарада, уаҟа ашколқәагьы рацәоуп. Шәаргьы, иахьынӡаздыруа, зегьы школк аҿы иааргон. Гәылрыԥшь аҵара ҟәша убас ирыӡбеит, ҳара ҳашкол аҿы, зегь раасҭа ишкол дуны иԥхьаӡоуп, диспансеризациа мҩаԥаҳгарц еиԥш, нас ашкол аиҳабы иҳадылҵеит, ларгьы ҳаԥхьа дгыланы. Гәылрыԥшь араион 13 школк ыҟоуп, ҳара ҳашкол налаҵаны, есымш ашколқәа нас аӡәаӡәа-аӡәаӡәа инеиуан, ишырҳәаз еиԥш, 100-ҩык инареиҳаны мышкы ирыдыркылон. Ҩымш ҳара Гәылрыԥшь араион иаҳтәын. 13 школқәа рызегьы убри алшара рыман, рхәыҷқәа наганы, рҵаҩцәа наганы, нас адиспансеризациа ишақәнаго иахысит. Ҳара иаҳҭахуп идуӡӡаны иҭабуп ҳҳәап, уи даҽазнык иҭаиа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа адиспансеризациа. Зегь раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, ҳара ҳҿы бжьымш ицон, ашколқәа зегьы ирхысит, еиуеиԥшым ачымазарақәа ԥшаан, уи даараӡа иазааҭгылатәуп, нас изеицәаҳӡои, аҭаацәа зегьы ирымаӡам аҩыза аҭагылазаашьа, ахәыҷқәа ас еиԥш иҟоу аҳақьымцәа, рыҳаракыра дуун даараӡа, инеины нас рхәыҷқәа гәаҭаразын. Зегь раасҭа ицәыргақәаз ачымазарақәа рахь иуҳәар ауеит абри абӷа ачымазара, мамзаргьы плоскостопие ҳәа ззырҳәо даараӡа ирацәан. Ҳара ҳзын даара иџьашьахәын, аҳақьымцәа рзын мап, аха убыс еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҩыџьа цәырган, чачак зманы ииз. Заҟа шықәса рхыҵуеи? Аӡәы афбатәи акласс аҿы дтәан, урҭ ҳашкол иатәӡамызт, аҟынтә нас иҭыԥҵааны исымҳәар ауеит, аха нас даараӡа иџьашьахәны убри. Афбатәи акласс аҟынӡа ахәыҷы дгәаҭара џьаргьы дахымызт. Зегьы уи азҵаара ауп зегь раԥхьа ҳазхәыцыз, ишәиашоуп, еиуеиԥшым ачымазарақәа иашаҵәҟьаны ирбеит. Идыруаны изымҳәогьы усгьы иҟоуп. Иауеит, уигьы иашазар ауеит. Убыс еиԥш иоуа адиспансеризациа даараӡа ус дууп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Бжьымшы инҭагӡаны ҳара ҳраион аҿы 1000-ҩык иреинеиҳаны ашкол хәыҷқәа аҭагылазаашьа рыман адиспансеризациа ахысра. Алиса, шәара нас Аҟәатәи алицеи макьана шәазыԥшуп, аха шәазыхиоума, шәабанӡеиқәшәо? Ҳара хәшәыла, документациала, зегь рыла ҳаиқәшәаны ҳауп, акы азыҳәан ҳазхьаанҳааӡам, аврачцәа даараӡа ҳарзыԥшуп, избан акәымзар иуашәшәыроу ахәыҷқәа даара иҳамоуп, даара ирацәаҩуп, зҭагылазаашьагьы рыцҳаны иаҟақәоу, абольницахь изымнеиуа, ахәышәтәырҭахь, убри иазыԥшны аҭаацәа шәахьала инаарго иҵаауеит, ари амчыбжь иҟалару, ари амчыбжь иҟалару ҳәа. Даара иазыԥшуп, рхәыҷқәа кыр рыхьны иаҟазар еилыркаазарц, ацхыраара ду шрырҭо раҳаны игәырӷьан иҟоуп, ианбаари ҳәан, даара абыржәы аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ҳарзыԥшуп, иаауеит ҳәа зегьы аҭелгьы иасуеит, иаару, ҳаргьы ҳнеины ҳрыдҵаалар ҳҭахуп, ахәыҷқәа ирыхьуа акра аниаҟазар, ацхыраара ҳазрыҭозар ҳәа. Уи даараӡа ибзиоуп, аҭаацәа ас еиԥш ахшыҩзышьҭра ахьарҭо, аха зегьы ибзианы иаҳдыруеит, џьара-џьара аҭаацәа зынӡа арзаҳалқәа рҩит, мап ацәыркит. Ирма Џьумка-иԥҳа, абри ахҳәаа шәҭарц сҭахуп, измааноу, изыхҟьои абри абас еиԥш ахымҩаԥгара? Убри ҳара ҳалацәажәеит азныказ, ианалагоз, адиспансеризациа ианалагоз ҳалацәажәеит, ирацәаҩны аҭаацәа азныказ иацәшәеит. Изыцәшәаз ҳазеилкаауам, уи нас дара рус акәхап. Аха мчыла ҳара иҳазрыдгалаӡом уи аус. Ус раҳҳәеит, ишәҭахымзар, ишәҩы, объяснительная шәҩы, ҳара иҳадаҳкылоит, ишәҭахымзар иҟаҳҵаӡом. Аха аамҭа анца ашьҭахь ари уаҩҵас нас ахәаԥшра ианаҟарҵа, ахәаԥшра анаҟарҵа, агәаҭарақәа анаҟарҵа, аамҭа анца ашьҭахь, нас ирҭаххеит аҭаацәара. Зҭаххазгьы рацәахеит уажәы, уажәы сара исзасқәо рацәоуп. Ианааиуа абрахь Аҟәа ақалақь ахь ианааиуа, ҳхәыҷқәа гәаҳҭар аума, ҳҭажәҩы ҳәа абас. Уажәы актәи, 10-тәи ашкол аҟынтәи ахәыҷқәа ирҭахуп, ҭаацәа ҩыџьа-хҩык сзасхьеит, игәарҭарц рхәыҷқәа. Ну, иҟоуп убарҭ рҩызцәа амоментқәагьы. Иацәшәон. Издыруада, иара информациак ыҟазҭгьы, иаҳҳәап, иалагаанӡа, уи акәзар изыхҟьо? Мап, иаҳҳәап, аинформациа акгьы ааӡамызт, аха ари раԥхьаӡатәи акәын, ишыжәдыруа еиԥш, убри аҟынтәи изакәыз рыздырӡомызт аҭаацәа, уа уажәшьҭа нас еилыркаауа иалагеит. Уи агәаҭара мацара акәӡам, уа дара аҩныҵҟа дара иахьыҟоу, иахьаҵанакуа ашкол иахьҭоу, нас аҳақьымцәа ахьыҟоу. Уи нахыс нас џьара чымазара ӷәӷәак рымазар, ирышьҭуеит на дообследование ҳәа. Уи иҟоуп астационартә хәышәтәырҭа, уахь ирышьҭуеит, уа иаҳа ирҭбааны рчымазара гәарҭоит. Иара убас нас уажәы анализқәа, общий анализ крови, мочи и ферритин гәарҭозар, уажәы ара иахьгәарҭо, убригьы исҳәар, иаҵшьны исҳәар сҭахуп, анализқәа ара ҳаҳҿоуп иахьаҟарҵо. Ҳара иҳамоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, нас авозможность иҟаҳҵартә, абра ибзианы ишьақәыргыланы иҟаҳҵартә иҳамоуп, ароуп иахьаҟарҵо. Џьаргьы иргаӡом, не вывозят. Убри иазгәашәҭарц сҭахын, избанзар ацәажәарақәа рацәаны иҟоуп, ахәыҷқәа ршьа алкааны абрахь Урыстәылаҟа џьара ирышьҭуеит, убраҟа еиуеиԥшым анализқәа мҩаԥыргоит ҳәа, убри уаҩҵас ирашәҳәар сҭахын. Мап, ҳара алабораториақәа ибзианы ишьақәыргыланы иҳамоуп. Аҟәа ақалақь аҿы лабораториа даара ибзианы ишьақәыргыланы республикатә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп, иара убас аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп, иара убас нас амбулатортә хәышәтәырҭаҿы иҟоуп, араионқәа рҿы иҟоуп, Очамчыра иҟоуп, Гәдоуҭа иҟоуп, Гагра иҟоуп. Еиқәыршәаны ишьақәыргыланы иҳамоуп алабораториа иаҵанакуа оборудование. Ароуп иахьаҟарҵо зегьы-зегьы. Уи нахыс, уажәы ахәыҷқәа ҳашьҭуазар на дообследование ҳәа, иҳашьҭуазар, уи астационартә хәышәтәырҭаҿы инаҳашьҭуеит. Уа ирҭбааны ранализқәа ҟарҵоит, биохимиа анализқәа ҟарҵоит. Иара убас иҟоуп, нас дара уа иахьыҟоу аУЗИ аппаратоуп ирымоу, ирымоуп кардиограмма злаҭырхуа аппарат. Агьыс, нас ирҭбааны обследование ҟабҵозар, даҽа мыругақәак аҭахуп. Убри аҟынтә убрахь иҳашьҭуеит, убра иазгәарҭоит. Даара ибзианы ишьақәыргылан еиҭа убри аҩыза аус ҟаҵаны иҟоуп телемедицина. Уи аимадара рымоуп, аурысцәа ҳақьымцәеи ҳара ҳҳақьымцәеи аимадара рымоуп. Уажәы ахәыҷы данынаҳашьҭа астационар аҿы, нас даргьы иаҟазар ачымазара, хәыҷык ицәгьашәа иаҟазар, дара рымацарагьы иазгәарҭаӡом уи. Уи телемедицинала аимадара рымоуп аҳақьымцәеи дареи еибыҳәаны иаҟаҵатәу. Ахәыҷы дгатәызар наҟ Урыстәылаҟа, уахь дыргоит, мамзар ара дырхәышәтәуеит, ара ирылшозар ара дырхәышәтәуеит. Уахь дахьнаргогьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, уажәы ахәышәтәырҭақәа нас по профилю ахәыҷы ичымазара иаҵанакуа, иаҵанакуа ахәышәтәырҭаҿы џьабаада, хьаада унеины урыдыркыло. Убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ыҟоуп, аиҿцәажәара. Уи даара ибзианы абас етап-етапла аусура шьақәгыланы иҟоуп. Иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы абас еиԥш иуадаҩу чымазарақәак алкааны иҟоума ахәыҷқәа ахәышәтәрахь идәықәышәҵахьоу? Хыԥхьаӡарала иаҳгозар? Хыԥхьаӡарала сара, нас, аҳәара азин сымаӡам макьана. Избан акәзар, ҳазнык иангәаҳҭалак, убысҟан процентла ишәаҳҳәар ҳалшоит заҟаҩык чмазаҩу, заҟаҩык уажәы ачымазцәа, нас ахәыҷы носовая перегородка, скривление носовой перегородки ҳәа, ну, уигьы чымазароуп ҳәа ианырҵоит дара. Иласу ачымазарақәа зегьы-зегьы ичымазароуп ҳәа ианырҵоит. Урҭ зегьы-зегьы ара ирыӡбарц рылшоит ара аҳақьымцәа. Иҟоуп ачымазарақәа иаҳа иӷәӷәоу, ицахьоу ауп ахәыҷқәа, хҩык-ԥшьҩык раҟара цахьеит. Еиҭах, нас ателемедицинала аиҿацәажәара рыман, уажәы иазыԥшуп. Шәааи ҳәа анырҳәалак, нас ицоит ахәыҷқәа. Уи адагьы еиҭа нас абас ДЦП зыхьуа ахәыҷқәа иҟоуп, рчымазара иаҳа, зчымазара ӷәӷәоу, зчымазара ласу ДЦП. Абарҭ зчымазара ласу, убырҭгьы идәықәырҵоит ареабилитационный центр ахь, уигьы нас иӡбаны иҟоуп. Даара ибзианы ишьақәгылан иҟоуп абри аус, угәы иахәартә аҟынӡа. Мадина, иацышәҵарц сҭахуп, иаҳа ахәыҷқәа рыбжьара иарбан чымазарақәоу иаҳа иалкааз, зхыԥхьаӡара рацәаз? Дара аҳақьымцәа ишырҳәо ала, нас абри Мактина ишылҳәаз еиԥш, абри абӷа чымазара, плоскостопие ҳәа иаҳа иазгәарҭоит дара аҳақьымцәа, нас абри аендокринтә системагьы, убрагьы иалыркаақәаз ыҟоуп, раԥхьаӡа акәны ианырдырызгьы аҭаацәагьы ыҟоуп, убарҭ рҩызцәа. Нас иаҳараӡагьы абра иҵегь сызлацәажәарц исҭахыз, нас, ҳара ҳҿыгьы аҭаацәа ҳанрыҿцәажәоз, убра аҳақьымцәа 5 минуҭк рыла игәарҭан иҳарҳәои ҳәа ус мап ацәыркуан аԥхьа. Аха, нас, ари аилкааратәуп, аԥхьатәи агәаҭаратәуп аетап. Нас акардиограмма ҭылхын, акардиолог дахәаԥшит, аУЗИ ҭылхын, аҳақьым дахәаԥшит, нас апатологиа ыҟамзар ибзиами ҳәа, нас акык-ҩбак иалыркаауа ианалага, ирацәаҩуп аҭаацәа иазхьаԥшыз, шьҭа ҳнеир ҟалома, шьҭа ҳара ҳашкол цахьеит, ҳнеир ҟалома зҳәақәоз, иадҵаалоз рацәаҩхеит. Егьыс, нас, ачымазарақәа ртәы ҳҳәозар, нас, ианалыркаалак, дара агәабзиарахьчара аминистррахь адырра ҟарҵон, анаҩсан ҳара ҳҭыԥантәи ҳақьымгьы иларҳәоит, Алиса Константин-иԥҳа, лара нас хадара зылуеит, урҭ рқьаадла, бӷьыцла нас иахьышьҭтәу уа ианнеилак ԥштәыс ирықәымшәакәа ирыдыркыларатәы убас аусура еимадоуп дара ҳҳақьымцәа рыбжьарагьы. Егьыс нас уахь идәықәҵатәу аӡәыр дҟалозаргьы, уи нас агәабзиарахьчара министри дареи еицәажәаны, қьаадла, бӷьыцла еиқәыршәаны, консилиум ҟаҵаны, убас еиԥш нас идәықәлоит. Иацышәҵар сҭахуп, шәаргьы нас иарбан чымазарақәоу иаҳа шәраион аҿы ахәыҷқәа ирыдырбалаз, иаҳа ирацәаз? Ҳара иҳаман убри аҩыза аҭагылазаашьа, ирласны оперативтә группа иаԥхьаны ахәыҷы ахәышәтәырҭаҿы днаганы ирбара. Нас медицинская тайна ҳәа зырҳәо уи зегьы ахкы ҳара иҳаздырам, аха ҳаиҳабы нас, ҳдиректор ишылҳәаз еиԥш, убри ҳара ҳадҵаланы, аҵаҩы ишақәнаго дылбааганы, нас аҳақьымцәа дрыҭаны, нас дара аҳақьымцәагьы иасны иҵаауан, иақәнагаз изыҟарҵама ахәыҷы, ишԥаихигеи ҳәа, абри аҩыза аҭагылазаашьагьы ҳаман. Даҽазнык ҩынтә иацысҵаӡом, нас ишаҳҳәаз еиԥш, абӷа чымазара иҟан ахәыҷқәа, нас уажә ишаҳдыруа еиԥш, зегьы аҭелқәа бзиа иаҳбоит, иаҳкуп, зылақәагьы абласаркьа зҭахыз ахәыҷқәа, урҭгьы даараӡа ирацәан, ахәда гәарҭон, ҷаҷа ахаҳә змазгьы даҟан, абри нас сгәалашәоит. Аха урҭ зегьы иаҳа имаҷны иаҟан, ишырҳәаз еиԥш, нас даҽа урысшәала исҳәоит, абри сарафанное радио ҳәа аԥхьа изҭахымыз аҟан, аха мышкы, ҩымш, бжьымш инҭагӡаны ҳара ҳраион аҿы иҟан, ҩымш Гәылрыԥшь ашкол иатәын, егьырҭ амшқәа еиҳангьы ирацәан ахәыҷқәа, избанзар, ҳара ҳраионгьы, ҳашколгьы аӡәык-ҩыџьак иацлаз ҟалеит, зҭаацәа ирыздырыз ҟалеит, изҭаххаз ҟалеит. Аинтернатқәа рҿы ахәыҷқәа уахи-ҽни уа иҟоуп. Егьырҭ ашколқәа еилкаауп, нас урҭ рыҩныҟа ицоит, иаҳа аҭаацәа рыла иахьабо иҟоуп, убри аҟынтәи аинтернатқәа ртәы хазы уалацәажәар иҟоуп. Нас ахәыҷқәа, ишысҳәаз еиԥш, уахи-ҽни ижәбоит азыҳәан, ирыгу, ирыхьуа иаҳа ижәдыруеит шәара, нас уи адиспансеризациаҿы шәнеиаанӡагьы, ус сгәы иаанагоит. Нас иаҳҳәап, абри ахәыҷқәа интернат аҿы иҟоу, иаҳҳәап, иахьа ихы ихьма, игәы ихьма зҳәаз еиԥш, абри зегь шәара ижәдыруеит. Ишәылшома, иаҳҳәап, иахьа ахәыҷы џьара чымазарак изцәырҵыр, цхыраарак иҭара шәышԥеиқәыршәоу, нас, школ цыԥхьаӡа ишаҳдыруа еиԥш, аус руеит, нас, амедпункт ҳәа, амедеҳәшьа дыҟоуп ашкол цыԥхьаӡа. Убри маҷӡак шәусура шәазааҭгылар сҭахуп. Хәшәыла ҳара шықәсык ахь ҩынтә иҳанаҭоит аҳәынҭқарра аминистерствала, шықәсык ахь ҩынтә, хәшәыла иҳагханы иҟамлаӡац. Актәи ацхыраара иҳалшо зегьы, зынӡа дкаҳаны, агьины снимок аҭахны иҟалар акәымзар, иҳалшартә ҳәоуп. Цхыраара иаҳҭартә, иҭаацәа ааиаанӡа, иҟоуп ақыҭарахь инхо, аха ак ихьыр, ҳарзасуеит, ираҳҳәоит ишаҟалаз, ихьыз ахәыҷы, аха ҳарзыԥшӡом, иаҭахны иаҳбозар, абольница, ахәышәтәырҭахь дылбааҳгоит, иаҭаху цхыраара иҭаны дҳаман ҳхалоит, дҳарҭозар, ҳашкол ахь абра ҳгьежьны. Аҭаацәа ааиаанӡа ахәыҷқәа зхы зыхьуа ахәшәқәа, ахыхәшә, агәыхәшә, уи зегь ҳамоуп, ҳәара аҭахӡам, ахәшә ҳагханы иҟамлаӡац. Ацхыраара, ахылаԥшра ҳамоуп, ҳаврач Марина Ражик-иԥҳа Чиковани, мчыбжьык ахь хынтә-ԥшьынтә данымхало ҟамлаӡац, ҳаимадоуп, ахәыҷқәа акыр рыхьуазар, ла ишылҳәо ала, абри ҟашәҵа, абри ҟашәҵа ҳәа анҳалҳәалак, ахы ҳанықәылҵалак, иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит ишылҳәаз. Агьыс, иуашәшәыроу ҳәа иалкааны акрыхьуа, уҩызаҵәҟьа макьана дҳамаӡам, абри ихьуеит, абас дычмазаҩуп ҳәа згәаҳҭартә еиԥш, уҩыза ацхыраара ду ӷәӷәа зҭахны иҟоу макьана дҳамаӡам. Уажәы адиспансеризациа ҟалар ашьҭахь иҳарҳәо, уи ашьҭахь ҳазхо. Нас иаҳҳәап, иҟоума убас еиԥш ахәыҷқәа, чымазарак имоу иахҟьаны есыҽны ахәшәқәа здызкыло? Урҭ рҩызцәа ахәыҷқәа шәымоума? Аԥскра змоу дыҟоуп. Аԥскра змоу дҳамоуп, ҩыџьа-хҩык ҳамоуп. Иҟоуп, ихәшә иара ицуп ахәыҷы, аха зынӡа данааиуа, уажәы ашьҭалара аамҭа анааилак схәыҽуеит аниҳәо, ҳара иҟаҳҵоит ингалиациа захьӡу изыҟаҳҵоит, ихәшә ижәуеит, аха иаҳбоит шьҭа. Уаха цәгьала дҟалар ҳәа иҭаацәа рахь ҳасны, аҭаацәа ааины дыргоит, уажәы ақалақь аҿы иҟоу ракәзар, ақыҭараҿы иҟоу ракәзар, ҳара ҳкабинет аҿы дааныжьны ахәыҷы, иаҭаху шаҭаху зегьы изыҟаҵаны, ҳицклаԥшуа ҳадҳамазаалоит ашьыжь аҭаацәа ааиаанӡа. Ахылаԥшра ҷыда змоу ахәыҷқәа шәы шәҿгьы иҟоума, ишԥаҟоу шәинтернат аҿы ус еиԥш? Ахылаԥшра ҷыда зҭаху, есыҽны ахәшәы здызкыло ҳара ҳҿы аӡәгьы дыҟаӡам, нас ахәыҷқәа уи азы аӡәы ихы ихьыр ауеит, аӡәы шоурак шьҭихыр ауеит. 24 сааҭ дыҟоуп амедсестра, хҩык амедеҳәшьцәа ҳамоуп. Дара рҽырыԥсахуеит. Ҳҳақьым уааигәа дынхоит, лара дааиуеит, дрыхылаԥшуеит, акы аҭаххар, уа ҳбольницагьы ааигәа иҟоуп. Убри азын ахәыҷқәа ус ахылаԥшра рымоуп, аха ус есыҽны абас ахәшәы зҭаху ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Егьыс нас абра хықәкыла сара сыкласс аҿы аҵара иҵон ахәыҷы, абыржәы акардиограмма ахьҭырхыз, нас агәыхь ачымазара аадырԥшит, аиаха, нас иҵегьы инарҵауланы нас дандәықәырҵа, акы заҵәык абри абаҩрҵәыра аурок аҿы, нас уи азин Иқәра иаҵанакуоуп, ма уажәы ишьақәгылоуп иорганизм азыҳәаны. Ус, нас, абаҩрҵәыра аурок аҿы азин ирымҭаӡеит, нас зынӡаск аҽаламырхәра акәымкәа, нас, Шәа, еилкаауп. Нас иахьа ҳазлацәажәо атема хәыҷык ихьанҭоуп, ииашаҵәҟьаны, нас ахәыҷқәа ргәамбзиара, уи ибзианы еилаҳкаауеит зегьы, аха нас иаҳзыӡырҩуагьы ииашаны ҳаилыркаарц сҭахуп, абри акы ҭҵааны, акы аартны иаҳҳәо акәӡам хықәкыс иҳамоу, нас иҟоуп апроблема, агәабзиара зегь раԥхьаӡа игылоуп ауаҩы иԥсҭазаараҿы, уи зегьы еилышәкаауеит, убриоуп, нас, убри иашаны ҳаилыркаарц сҭахуп. Ирма Џьумка-иԥҳа, иҵегь иацышәҵарц сҭахуп, нас жәаҩык рҟынӡа специалистцәа ыҟоуп, усоума? Ааи. Насгьы даҽакгьы абра иҟоума, иаҳҳәап, специалистцәақәак рахь имнеиз ахәыҷқәа зынӡа, иаҳҳәап, аӡӷабцәа, нас уа дара ртәы иахьаҵанакуа мап ахьацәырк ыҟоуп, аҷкәынцәагьы убас, нас уи заа еицәажәаразар акәхарын, убырҭ шәалацәажәар сҭахуп. Шаҳдыруа еиԥш, иҟоуп узкие специалистцәа, урҭ ахирург, акардиологцәа, аневрологцәа, ендокринологцәа, окулисты, лор-врачи, Ахәдахьаа, иара убас иҟоуп травматологцәа, агинекологцәа ыҟоуп, урологцәа ыҟоуп. Абарҭ зегьы-зегьы инеицхырааны, нас акы ахьы дкылыргоит ахәыҷы, игәаҭарақәа ҟаҵаны, нас Диагноз акы ахь икылыргоит. Еиҳарак изырҭахымхаз аҭаацәа, са сгәы иаанаго, изшәаз, абар, агинекологцәа рыӡбахә анырҳәа, нас аурологцәа рыӡбахә анырҳәа, ахәыҷқәа абри нас ргәаҭарагьы иалагоит анырҳәа, убри аҟынтә нас хәыҷык иргәамԥхеит. Убысҟан ауп мап, да, ацәажәарақәа анца, мап анацәырк. Ахәышәтәрагьы, нас, исҳәар сҭахуп, абарҭ ианырышьҭуа ахәыҷқәа ахәышәтәра Урыстәылаҟа ҳәа абас ианырышьҭуа, хәыԥсыда, в общем, Рхахьы иргоит. Агәабзиарахьчара министр рхахьы иргоит, зегьы-зегьы дара иадгылоит, зегь ҟаҵаны, ахәыҷы дхәышәтәны убыс даартә еиԥш ишьақәдыргылоит аус. Даҽакгьы ҳазлацәажәарц исҭаху, нас агәаҭарақәа ирхысит, ахәыҷы агәаҭарақәа дырхысит, анаҩс нас ичымазарақәа ртәы зҳәо, амедкарта ҳәа изышьҭоу нас еиқәыршәоуп, абри анаҩс аполиклиникахь идәықәырҵоит, дасу дахьынхо, иахьынхо аполиклиникахь идәықәырҵоит. Нас уи чымазарак аларкаазар, аимадара ыҟоуп, иаразнак аҭаацәа ирзасуеит, аха иаҳҳәап, дарбанызаалак аҭаацәа ирҭахуп убарҭ аҳақьымцәа ирҳәаз, рхәыҷы иҭагылазаашьа изеиԥшроу. Абри аҭаацәа абанеира акәу, азин рымоума, иаҳҳәап, имедкарта ахәаԥшра, ишԥаҟоу? Убри нас асиа иананырҵалак ахәыҷы иҭагылазаашьа, медкарта ҳәа иҟоуп, убри нас ирышьҭуеит иахьаҵанакуа, дара рҭыӡҭыԥ иахьаҵанакуа амбулатортә хәышәтәырҭахь. Иара убас нас араионқәа рҿы зехьынџьара ирымазар акәхап. Нас иҟоуп аҳақьымцәа, участковый ҳақьымцәа, участокла дара ирыҵанакуа, дара ирырҭоит, обработка ҟарҵоит, ахәыҷқәа ирыԥхьоит, ирыхәаԥшуеит, нас шықәсык рыҩныҵҟа убысшәа ауп ишыҟоу, ирыхәаԥшлоит, рҭагылазаашьа иахәаԥшлоит, рчымазара иахәаԥшлоит. Аҭаацәа, уи уҩыза сара исмаҳаӡац, макьана азин рымаӡам инеины агара, ахәаԥшрагьы ҳәа, макьана исмаҳаӡац, дызусҭазаалакгьы днеины игар ауеит медкарта, дахәаԥшыр ауеит ихәыҷы, игәы ибзоу, игәабзиараҿы. Нас уажәы, уажәраанӡа изымдыруазар, уажәы иҭҵааны иарҳәозар, идыруазароуп уи. Жәаҳәарада. Убри аҟынтә уи проблеманы иҟаӡам. Дызусҭазаалакгьы аҭаацәа инеир ауеит, игәарҭар ауеит, иргар, агара рҭахызаргьы, нас даҽа ҳақьымк иахь агара рҭахызаргьы, иргар ауеит. Ишәыдҵалома аҭаацәа, инеиуама? Ишԥаҟоу? Исҳәарц исҭахуп, нас аспециалистцәа зегьы рхы сыма ахәыҷқәа ҳанышәҳәо, ҳара ҳҳақьымцәа русура убыс еиҿкаан, аҵыхәтәаны инеиуан абри ркарта рыманы апедиатр лҿы. Апедиатр игәалҭон изхысыз аҳақьымцәа. Изхымсыз аҳақьымцәа ыҟазар, ашьшьыҳәа рмахәар нҭарсны иркны, иргәыбзыӷны, убри аҟара ачҳара аарԥшны, убри аҟара аҭакԥхықәрала иубаратәы иҟоуп рыҩаӡара шаҳараку, абри дара-дара еизҵааны, џьара ҳақьымк иҿы инеир рҭахымзар, ашырҳәа дҩагыланы егьи аҳақьым иҭацәыз, ахәыҷы днаидтәалан, днаиацәажәаны, ҭаацәа ицымзаргьы убыс аспециалистцәа зегьы ирхысаанӡа ахәыҷы имедкарта лыдылкылаӡомызт апедиатр, иаргьы дыргьежьны длышьҭуан, мамзаргьы дицны дцон. Егьыс иҟоуп аҭаацәа иадҵаало, изгарц зҭаху рнализқәа, нас дара егьыс рнализқәа зегьы анааилак, ркартақәа иргәылаҵаны ҳақьым лахь идәықәҵоуп. Лара зегьы иахьынӡаздыруа, акомпиутер иҭагалан илымоуп урҭ. Нас ахәыҷқәа, аиеи, ргәаҭара, шықәсык рыҩныҵҟа ахәыҷқәа ргәаҭара. Нас иадҵаало аҭаацәагьы уа иҟоуп, лара дынҭаԥшыр уа илбоит, нас. Еилкаауп. Ҳара ҳҿынгьы убыс еиҿкаан аусура. Ишышәҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡа нас арегистратура ҳәа зырҳәо ахәыҷқәа рмедкартақәа рырҭон. Аҳақьымцәа зегьы ианырхыслак ашьҭахь, убри амедкарта рхынҳәны апедиатр ирҭар акәын. Апедиатр дахәаԥшуан, џьара проблемак ибаны, егьырҭ аҳақьымцәа акы анырҵазар, нас аҭелла аҭаацәа рахь иасуан. Нас иаҟан ахәыҷқәа зҭаацәа рыцыз, аиҳабыратә классқәа аҵаҩцәа ҭаацәа рыда иаҟан. Иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа, урҭ ахәыҷқәа нас акрыдырбаланы, рҭаацәа рахь иасны, ираҳәаны, аҩбатәи ахԥатәи амшқәа аҭаацәа минуҭк ԥшааны аҳақьым иҿы иналаны иҿцәажәон, нас иҟоу шыҟоу, консультациа ҳәа зырҳәо изаҟаҵо. Нас иашоуп, ҳаргьы убыс ишышәҳәаз еиԥш, акартақәа, анализқәа ргәылаҵаны, зегьы еизганы, аполиклиника ззырҳәо ахәышәтәырҭаҿы иаанҳажьит. Аҭаацәа изҭаху ирымоуп аҭагылазаашьа, инеины азгәаҭара, ахәаԥшра, зегь раасҭа аинтерес ду рыҵан нас абарҭ анализқәа, избанзар, уагьы еиуеиԥшым анализқәа гәаҭаны. Убас ирыман аҭагылазаашьа иахәаԥшырц, иацклаԥшырц изҭахыз, нас ачымазараҿы, ахәышәтәырҭаҿы днеины иациҵон. Адиспансеризациатә еилкаауп, нас, аха шәара ашкол аҿы аус жәуеит, иаҳҳәап, шәара занааҭла шәлогопедуп, иахьынӡаздыруа. Нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы алогопед изанааҭ даараӡа иаҭахны иҟоуп ашколқәа рҿы зехьынџьара, нас ишаҳдыруа еиԥш, избан, нас ахәыҷқәа, иаҳҳәап, актәи акласс ахь инеиуа, рцәажәашьа зеиԥшроу, ицәырҵыз иарбан проблемоу? Абри ахәыҷқәа егьи ианнарцәажәара, уи адунеи аҿы зехьынџьара иҟоу проблемоуп, иара апрактика ишаҳнарбо ала. Ахәыҷы ашкол ахь инеир, ахәыҷы знык ицәажәара, дшымцәажәо аҭаацәа ианырбалак, иацклаԥшыроуп, абри агаџьет икума, мамзаргьы телехәаԥшыга дахәаԥшуама ирацәаны. Избан акәзар, ахәыҷқәа ателефон ианахәаԥшуа, ицәырҟьа-цәырасуа, ирлас-ирлас ицо асахьақәа дрыхәаԥшуеит. Ҳара уи амомент аҭаацәа нас иангәарымҭа, изышьақәгылаӡом ихәыцшьа. Ахәыҷы диҿаԥшны, иацәажәо диҿаԥшны, убас еиԥш ацәажәашьа, ицәажәашьа шьақәгылароуп. Иаҳараӡак нас ари зыбзоуроу, изҭакԥхықәроу ан лоуп. Аха иахьатәи ан, ҳазегьы, хәыҷык аусура данахнагалак, нас аҭаацәа, аӡәгьы игәы иалсрым ҳәа сгәы иаанагоит, нас уи аҭаацәагьы аус рымур, ахәыҷқәагь ныҟәгатәуп убри азын. Ахылаԥшра усгьы ан лҭакԥхықәроуп. Ан лган. Ааи. Нас иацәыԥхамшьароуп. Уи иаб дцәажәеит 5 шықәса анихыҵуаз, иабду иашьа дцәажәеит, дааит лҳәеит, мап ацәылкит абри ацәажәара апроблема. Иаҳдыруа еиԥш, аԥсихикатә функциақәа зегьы шьақәгылоит 5 шықәсанӡа иаҳараӡак абри ахәыҷы. Нас абри абызшәагьы иахарарҵоит ирацәаны, ахәыҷы знык данзымцәажәалак, убас еиԥш рхаҿы иааргоит, аԥсуа бызшәа цәгьоуп азыҳәаноуп ахәыҷы изизымҳәаз ҳәа. Ааи, ҩ-бызшәак рыла ианцәажәо ҭаацәарак аҿы ахәыҷы ицәыцәгьоуп алхра, иарбан бызшәала ацәажәара. Аха убри азын изаԥҵатәуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, бызшәак мацара, аха иаразнак аурысшәа алаҳхуеит, иара аҭаацәагьы иаҳзымариоума сыздырам. Иара проблема ду. Уи зыхҟьо, саҭамыз, аспециалистцәагьы аԥсышәала аус ахьырымуа акәзар, иаҳҳәап, урысшәалоуп аус шыруа аспециалистцәагьы. Уи апроблемагьы ыҟоуп. Уигьы ыҟазаргьы ауеит, аха еиҳараӡакгьы сара исҭахуп, нас, аҭаацәа абри аневролог ҳәа ззырҳәо, ахәыҷтәы невролог, аԥсышәала адагьы иара иҟынӡа анеира. Иара иҟынӡа анеира ахәыҷы данрызнарымго ыҟоуп. Нас сара исымдыруази, сраион аҿы сшкол аҿы исҭахыз ахәыҷқәа аневропатологи аԥсихиатри анызба, убыс среигәырӷьеит абри, нас, адиспансеризациаҿы. Аха ҳара логопедцәа иҳамаӡам азин, нас ахәшәы, быхьшәы алҩаара ҳара мацара дазыҟаҳҵоит, нас ҳара ҳарҵаҩцәоуп, ҳлогопедцәоуп. Егьыс, нас, иҟоуп ахәшәы зҭаху, нас уи иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьоит ахәыҷы имцәажәара. Уи зегьы ҭҵаатәуп. Нас иласу ани ихәанчаны ицәажәо итәы мариоуп, нас уи ашьҭыбжь ықәыргылоит. Аха иҵегьы иҭарҵауланы апроблема аныҟоу, убасҟан, жәаҳәарада, аспециалистцәеи ҳареи ҳаимадазароуп. Уи иашоуп, ара амзызқәа даараӡа ирацәоуп, нас иазгәауҭаша, аха егьа ус акәзаргьы, ахәыҷы уи еилкаауп, нас аҭаацәа рҟынтә ицоит. Уи жәаҳәарада, аха ацхыраара анаҭаху аспециалистцәа роуп уи иаҳараӡакгьы изыбзоуроу. Убри атемала шәгәаанагара шәҳәарц шәылшоит дасу? Сара сзын ари даара ихьаау темоуп, Мадина иаҳзеиҭалҳәаз логопедуп, сара лымкаала схәыҷ иҿы, сԥа иҿы убри ҳаман. Ҩбеи бжаки шихыҵуаз, ицәажәара даараӡа ицәыцәгьахеит, ҳрышьҭалеит еиуеиԥшым аҳақьымцәа, нейропсихолог ҳәа, нас невропатолог, иаҳзықәгылан абас еиԥш иҟоу диагноз, синдром гения ҳәа. Уи даара иаҳцәыцәгьахеит ҳара, ҳхәыҷы англыз бызшәала ацәажәара далагеит, иуеиԥшым азҵаарақәа иуҭар аҭак ҟаиҵон, аха сшану издырӡомызт, абарҭ, элементарно, ааи, ицәыцәгьан. Нас Мадина ишылҳәаз еиԥш, азҵаарақәа ҳрылагеит, азҵаара, нас ахәыҷы дышьҭхеит, нейропсихолог дыԥшаатәхеит, логопед, дефектолог ҳәа ззырҳәо, урҭ зегьы урысшәала акәын ахәыҷы ишиацәажәоз, убри аҟынтә иалаҳхыр акәхеит бызшәак. Усҟан ухәыцӡом, иарбан бызшәоу иалухуа. Иашоуп, иахьа азыҟаҵаратә гәыԥ ахь ҳныҟәоит, аԥсшәа ҳҵеит, ишақәнаго, ҳашьҭахь даара ус дуқәа шьҭан, ҳаԥхьа ишьҭан, урҭ зегьы ушьҭа ҳариааит. Убри аҟнытә уи даара ус цәгьоуп. Уи, нас, даҽакгьы ҳа ҳацәыԥхашьоит, аҭаацәа зны-зынла иҟоу апроблема иаахтны ҳәа. Аиеи, иаахтны иахьылҳәо. Уи ацәыԥхашьара аҭахӡам. Заа апроблема уӡбар иаҳа еиӷьуп, хымԥада. Апроблема анумоу, ахәыҷы дцәажәаӡом, иубарҭануп апроблема, сара избоит, ан дысҿагылоуп, мап, ари просто илеишәа цәгьоуп, уи иҭахӡам, дыбжьыхны дҳааӡеит азыҳәаноуп ҳәа, убас еиԥш. Мап анацәыркуа ыҟоуп, нас, рчымазара рхьаа. Уи жәаҳәарада, уи сара иаҳа сгәы иалсуама, нас, ан лаасҭа, аха апроблема аныҟоу, Мака, иҭабуп, абас иаахтны иахьыбҳәаз, бахьалацәажәаз, избан акәзар, уи ҿырԥшыгароуп, избанзар ацәыԥхашьара аҭахӡам ҳәа. Насгьы аневролог иахь, аԥсихиатр ахь аныҟәара маҷк ҳацәыԥхашьоит, ишәдыруеит. Алиса, иацышәҵарц сҭахуп, нас, шәа шәҿгьы абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа шәымоума, иаҳҳәап, насгьы алогопед аспециалист шәымоума, аус рыдызуло ахәыҷқәа? Ҳара алогопед аспециалист ҳамоуп, ааи. Ахәыҷқәа актәи аҩбатәи акласс ҳамаӡамызт, ҩышықәса ҵуеит иааҳартижьҭеи актәи аҩбатәи акласс, иаҳа ирзымариахап арҵаҩцәа, ахәыҷқәа иаҳа иашьцыланы, ахԥатәи акласс аҟынтәи акәын ишҳадаҳкылоз, аха шьҭа актәи акласс нахыс ирыгу-ирыбзо иаразнак иалагоит алогопед, аԥсихолог, иныҟәоит ахәыҷқәа, агәахәарыла ирыдыркылоит уи, дара иргәаԥханы ицоит. Агаџетқәа рзыҳәан ҳара ҳҟан убас иҟаҵоуп, ирдыруеит аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы, акра азин аҟаӡам. Ашәахьа аҽны ирыманы инеиуеит, рааӡаҩцәа ирырҭоит, ахәаша ианцо аҩныҟа ирырҭоит. Аҭел асра рҭахызар аҭаацәа рахь, рааӡаҩ ирарҳәар иасуеит, акы еилыркаарц рҭахызар, мамзар ус икны итәоу уҩыза азин аҟаӡам, аамҭагь рымаӡам, акружокқәа рахь ишныҟәо, раамҭақәа, акәашара, ашәаҳәара, аспорт ахь ишныҟәо аамҭагь рымаӡам, асааҭ 10 рзы ианышьҭало шьҭа, руадақәа рҿы ахәыҷқәеи дареи хәыҷык аамҭа ҳгандаз ҳәа ишыхәмаруа, рацәа раамҭа ааиуеит, ашьыжь иангыло, ҳара зынӡа иаалаҳкаартә еиԥш ус уҩыза апроблема ҳашкол аҿы иааӡам. Уи даараӡа изаманоуп, нас. Абра исҳәарц исҭахыз. Иаарласны иҟалараны иҟоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы алогопедцәа реизырҳара азыҳәан, рквалификациа аизырҳара азыҳәан аспециалистцәа ааны иҟоуп. Убра, нас, ҳахьеилацәажәоз иалаҳкааит абри адиспансеризациа нахыс иаҳа ишырацәахаз ахәыҷқәа алогопедцәа ирыдҵаало, нас, аспециалистцәа ианырхыс, нас, аневролог лоума, аԥсихиатр иоума, убри нахыс ахәыҷқәа иаҳа ишырацәахаз абри адиспансеризациа нахыс иаҳзааит ҳәа, нас, иара сколлегацәагьы иаҳа даҽакала азныҟәара иалагеит. Иаҳа даҽакала азныҟәарагьы иалагеит, ааи. Абри адиспансеризациа иҳанаҭеи абыржәы? Алкаақәас иҟаҳҵарц иҳалшои, шәгәаанагарала? Ну, амедицина аганахьала ҳара, нас, ахәыҷқәа ргәабзиара ҭаҳҵааит иахьынӡаҟоу, иаҳарак ачымазарақәа иарбан иҟоу амедицина аганахьала. Нас ҳара ҳус ушьҭа иаҳа иҳадыруеит, ушьҭарнахыс урҭ ргәаҭара даҽакала шазныҟәатәу. Ахәыҷқәа ргәаҭара даҽакала шазныҟәатәугьы Алкаақәа жәаҳәарада макьана изаацәоуп, нас, зегьы ахымсҵац, егьа ус акәзаргьы, нас, иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Иахьатәи аамҭазы, нас, ишаҳҳәаз еиԥш, убри зегь ҳаналгалак, ианынҵәалак, убысҟан алкаақәа зегьы-зегьы ҟалоит, заҟаҩык ахәыҷқәа ачымазцәоу, аха иаҳарак ачымазара, иахьынӡаздыруа, статистикала абри абаҩ чымазара, нас абӷа, асколиоз. Ирацәоуп плоскостопие ҳәа ззышәҳәаз убарҭ, нас ажелезодефицит. Ажелезодефицит, ахәыҷқәа ирыгуп даара ажелезо. Убригьы, нас, иазнеитәуп уи цас, даҽакала, аҳақьымцәа уи рдыруеит иҟарҵо шьҭа. Иҭҵааны ирымоуп, иҟарҵо рдыруеит. Шьҭа ҳаԥхьаҟа сара рҵаҩык иаҳасаб ала, нас, ахәыҷқәа, аҭаацәеи ҳареи аимадара усгьы иҳабжьоуп. Аҳақьым иабжьгарақәа нарыгӡома, инармыгӡома, нас, аҭаацәа ҳанрыҿцәажәо аилкаара, егьи зны сыртәашьа, ргылашьа, ахылаԥшра. Агаджетқәа усгьы иҳауӡом, нас, ашкол аҿы, ҳара иахьынӡаҳбо, ҳара иахьынӡаҳаҵанакуа, нас, ҳаамҭаҿы иахьынӡаҟоу, ҳара ҳҿы школ-интернатуп азыҳәаны, урҭ ашкол аҿы иркӡам, аха, нас, ахылаԥшра рыҭара. Иабанӡахәарҭоу, Алиса, шәгәы ишԥаанаго абри аҩыза аусқәа рымҩаԥгара? Ари даара ихәарҭоу усуп, даара цхыраара ӷәӷәа дууп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, избан акәымзар, ҳа ҳҟан иоуп убри аҩыза ахәыҷқәа, ан дызмам, аб дызмам, аҭагылазаашьа змам, ицаны иахьа аҳақьымцәа рҟаны рхы гәарҭартә еиԥш даара ирцәыцәгьоуп. Иҟоуп убри аҩыза ахәыҷқәа, дара рхаҭа агәахәарыла иазыԥшны, абри ҳанду лгәы иахәап ҳәа иахьа илаҳҳәар, абри ҳахәаԥшит ҳәа, даара гәахәара дууп, ианбанеиуеи ҳәа иҳарзыԥшуп, иашаҵәҟьа азыҳәан. Иаҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡоит. Даараӡа, ҳәара аҭахым. Саргьы иацысҵоит, нас, ҳара ҳшкол аҿгьы даара ирацәоуп аҭаацәа дуқәа, нас, ахәыҷқәа, аҭаацәа рацәа ахьыҟоу. Убри аҟнытә ииасыз адиспансеризациа даара ирыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы уи аҵакы шьҭа еилыркаарантә иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа ԥшӡала еиҭа уаҩыза адиспансеризациа ҳԥеиԥшызар, уажәшьҭа даҽакала иазнеиуеит. Ҳәарада, даҽакала иазнеиуеит. Ирма Џьумка-иԥҳа, шәа шәылахь ҳаркәшоит, ҳдырраҭараны специалистк иаҳасаб ала абжьгарақәак ҟашәҵарц сҭахуп, нас аҭаацәа рахь шәхы нарханы, насгьы иахьынӡауа, иаҳҳәап, ахәыҷы шықәсык ахь знык аума ихымԥадатәины игәаҭара шԥамҩаԥысра акәу? Уи ахәыҷқәа ргәаҭара хымԥада. Ахәыҷқәа ргәаҭара ҳара есымшагьы ҳаззыразуп, ҳазнеиуеит. Есымшагьы, нас, зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҟалахьеит, телевидениалагьы иаҳҳәахьеит ахәыҷқәа ишнеиша ахәышәтәырҭаҿы, амбулатортә хәышәтәырҭаҿы ишгәарҭаша. Иадагьы еиҭа иҟоуп авакцинациа ҳәа. Авакцинациагьы уигьы иахысыроуп. Убри изымариашаны, нас, ахәыҷқәа ргәаҭарагьы ҟарҵоит. Уи аҭаацәа рхаҭа иазнеироуп, дара ирдыруазароуп. Сара иахьынӡаздыруа аҭаацәа зегьы-зегьы ахәыҷқәа ргәабзиара азыҳәаны даара иацклаԥшуеит, иахьынӡаздыруа. Нас иззымнеиуа изыҳәан иҟоуп ақыҭауааи араионқәа рҿы. Иззымнеиуа изыҳәаноуп изыбзиоу абри адиспансеризациа иаҟарҵаз. Ушьҭарнахысгьы убригьы усҟак аџьабаа амаӡам, усҟак агәамаҵамақәа амаӡам, убри ахәыҷы дааганы игәаҭарагьы проблеманы иаҟаӡам, изаҟарымҵо, изаарымго, изгәарымҭо, уигь џьашьатәуп, аха имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит урҭ рҩызцәа ауаа. Аиеи, имаҷуп. Уажәы ацивилизациа злаҟоу ала ахәыҷқәа, анацәа рхәыҷқәа гәарымҭакәа уи уаҩыза ҟамлаӡац, игәарҭоит, ҳәарада. Ианаамҭоу, есымша. Ианаамҭоу хымԥада. Есымша игәарҭоит, ҳәарада. Иҭабуп даараӡа, иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Шәаҳәарада, агәабзиара зегь раԥхьаӡа игылоуп, агәабзиара даараӡа ихадоуп, насгьы изызҳауа иахьатәи аҿар уи ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшроуп, убри аҟынтәи ҳара иҳааӡароуп згәы бзиоу абиԥара. Иҭабуп шәара ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп шәусуразы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу, иабзоу». Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.